Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang sinikekelengen nami marang i dike pe merbekkas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Sinderrang madeng kupesakat kami sukuten kelluahen en, mersodip mo kita asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, dekket tegu-tegu mo kami, i bagasen Tendim si mbadia idi, i bas sukuten enda. Amen. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul, Kikendaliken Pengelako dekket Pikiren. Si bage nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i bas 1 Musa bindu 4 ayat 1 soh ayat 16. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pepituken si mendok: Mula mende pengelakomu, kennah tercerrem ngo ko. Tapi mula nggodo ngo ulah-ulahmu, mema mo dosa lako mbengket mi bagasen pusuh peratenmu. Naing ikuasai dosa i ngo dirimu, tapi kennah taluhkenmu ngo dosa i. Bapa inang dekket kita karinana. Kisah Kain dekket Habel, imo tragedi kejelmaan tikan arnia i bagas kanon lapihen si mbadia. Tragedi dua sebeltek kandung enda mo menjadi cerita, barang pe sukuten i masa kanak-kanak kalak Kristen i sekolah minggu. Alih-alih menjunjung narasi kemuliaan Kain dekket Habel, soh ampe-ampe bunga. Perikop enda kipesenget dosa, kibaing kekerasen i bagas rumah tangga, pikiren merandal dekket pikiren si njahat, pengelako dekket nurani, akal bulus dekket niat merandal jelma. Intina, dosa teridah i bagas pengelako, dekket si oda teridah i bagas pikiren. Kata Jahoba oda mendokken bahwa pikiren lebih berperan ibandingken pengelako, manang pe sebalikna. Kisah Kain dekket Habel, imo narasi kejelmaan paling dasar, bahwa ia, kalak idi, aku, manang pe kita karinana, mencekep sisi merandal dekket sisi njahat. Kata Tuhan Jahoba menegasken bahwa tikan arnia, pikiren dekket pengelako merandal, manang si oda toko, imo dosa. I bagasen perdosanna, jelma memettoh lot pilihen bebas, lako mengkerejoken si merandal, barang pe si njahat. Boi kita idah i 1 Musa bindu 3 ayat 5. Artina, jelma terus-menerus terbuka memilih merpengelako dekket merpikiren merandal, barang pe njahat. Kata Tuhan Jahoba kipesenget bahwa abe kennah tercerrem mula merpengelako merandal. Tapi mula oda merpengelako merandal, dosa enggo mengintip i jolo pentu, nalako menggoda. Tapi kita kennah merkuasa i datesna, kata Tuhan Jahoba. Enggo kessa kisadari pilihen bebas idi, kita sendiri kennah mertanggung jawab i bagasen kikendaliken pengelako dekket pikiren. Kita kipilih menubuhken dosa menjadi kejahaten, manang pe merpengelako merandal. Kita bebas kipilih, nggeluh merguna, manang pe kibebani jelma nterrem. Mersodip mo kita. Pimpin mo kami, o ale Tuhan Jahoba, asa boi kami kikendaliken pengelako dekket pikiren, nalako mengkerejoken si merandal. Amen. Bagi mo renungenta sidari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bai akka dengan-denganta sidebankenna. Merkiteken i, kita karinana enggo mo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus si permende basa i mo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.